Chingri hairanu leikashiya Vareshibing. Aja Ascension Day, kakā zimiksho, Jishuna kazingli kakā zimiksho. Khristawui katang makhavai tekhamatei, ana chi ithumli haimihai. Khristana awui katang makhavai tekhamatei kazingli kākahai. Kala ithum Christian bingna phongkashok, kachihān, kaji awui khalei pam, ithumwui akui, ithumwui mangāli thuikahai, ithum awui phasā thangkha surare. Kala chithāda sāda, ithumwui Avāwui wungramli katang mavaila ringre kaji ithumna aja mayonli. He Galilee naobing, nathum khiwuivang matakhak eina kazingli yangkā pamli khala? Proho Jishu nathumna a kazingli kākahai kathei, katakam eina nathumna theire. Jishuna ringkashok kahaiwui thili, ana athumli zimiksho hangmati thang ngaso pamsai. Latluida athumna ali kathei samkaphang tarākha ringphāya. Kha khikhala ngacheihaowa. Atam chitharan ana matakhak kahai kasā otbing miracle khikhala report maleimana. Khikhala maleimana, kha ana kasuirakta, shimtung kala ngalei window bing mashola, kala khamongbing narhailaga, rākachithei chibing chili theikhui. Chi mashunga, ana athumli matuiya. Kha ana khamatui chitharan athumbingwui apongmangli matuimi. Ana kahāng, a athumli pangshap mida khaleina. Akha eina akha chimingarok khavai pangshap, makaphā manglāli kashamshok khavai pangshap, pharubing atam kachida, moreiwui khutam kasā sāyurli apāng eina singkashap khavai pangshap, okathui rot khamarat, hiwui thikapaiya mahu, poison, zangsālala, mangsangda mathilākmara kaji pangshap ana athumli hānga. Ana athumli hānga chiya, awui Manglā Kathara chihotamira kaji. Chithālaga, chiwui langmeida khangatei chānpao khikhala maleimana. Zimiksho hangmati thang kākashung eina, athumna kaphungtoli mavā samphangrang ngarok langkha eina tangda, khikhala khangatei shokkahai maleimana. Athumwui khangahān question eina haokaphok thāda sāya. Khangahān question atam kasāngkha athumwui ningli, kala athumwui morcheili chuida khalei. Proho, atam ungshung hairala, katharan na okathui hi hankhuimira kaji khala, "When are you going to restore this world?" Athumna question chi ngahānda, awui aphei kateokha ngaleiwui eina khangkā haowa. Na ithumli katharan khuikhami salvation, kala ngatangkhami redemption khuirāmira khala? A kateokha chuimeiluihai. Ningkhān khangasak kala justice, phākhamatei, the goodness, and angung akha khangasā, integrity, laga a chuikā mameiluihai. Asā kala mirin kaphā, the health and the life, reikasang kala Varivarāwui wungram, nana ngasitmi kahai, the development and the kingdom of God you have promised, kala athumna, ithumna ngaraida khalei aruiva a chuikālāk kahaina. Athumna kasāda khangahān tharan, ana chuikā mamānmei haowa. Chieina ana atungshongwui eina hānga, ithumna atam zimikshobing mangazekasa. Saikora katharan finalize sāra khala kaji ithum mangazekasa. Ma, nathumna kathāda Manglā Kathara samphangpaira khala kaji ithumna ngazeksa. Nathumna kathāda hiwui eina shoklaga okathui vāshungda paokaphā chi hāshokra. Shitkasangabingli rahik khami, chipeebingli kasham kashok, pharubingli singkakā, nawui khamiya tuibing shikachin, using your gift of tongues, kakazāli nathumwui apāng parkā khami ithumna ngazeksa. Zatphoklu, nathum, i maningmana, iya zatthuida lei. I am leaving, arui hi nathumwuili lei. Ana hithāda hāngmamanlaga ana ngalei hi chihohaowa, chuikāmaman zathaowa. Athumna matheiluirar kaji eina tangda ana zathaowa. Khristawui kazing kakā kakhalatta, ali atam kala apamwui lungli khalatkā kahai kakham saikorawui eina awui khān sākahai kajina. Hi eina ali okathui ngaleiwui eina khuithui kahai mi mathun kasā maningmana. Kha langmeida aruiva ana okathui ngalei hili manao thāhailākla atam kachida ngasomichingda lei kajina. Awui manglāli ngareikhavai athumna Jerusalemli zathaowa. Ithum kachungkhana Vareshibingna kaji sāda katanna. Many of us claim to be Christians. Jesu Khristawui thikashurabingna kaji sāda, to be the followers of Jesus Christ. Ana ithumli mikahai otsāngarut task hi ithum kayākhana kayākha sakmateida seriously khuikakhala? Ithumna sāsākhavai thāda ningzanga. Church li atam khā shichinda. Kha ithum kayākhana church wui ot ngarut task chi ithumwui thangthang mirinli huiphungda khuishokkhala? Ithumna kaphā kaji okathuiwui eina tāda ringpamma. Ithum saikorana theiya, pharu, morei, acham makaphā, corruption, kathei, pheisā kapo eina khami, the bribes asked for and given, ning makasang, kachipata mikhanama, rumeinaobing kala maranaobingwui apongli ithumna theiya. Makankhana katektek, khamakhaokhao okathui hili ithumna ringphāsor eina pamkhaninglaga, Jishuli excuse sāda, ithum mashichinda leimala? Ithumna hānga, hāngsa chiakha saikora ana ithumli ngatangmi kahaina. After all, he redeemed us. Awui ashee eina ithumli pheothuimi kahaina. We are washed in his blood. Ithum kula mashiluimana. We are saved. Ithumna Avāli yangkali, ithumwui apāng katipta, khukshao tipta, khuktida, ithumna Bible ngayao, church collection li ithumna contribute sāmi, ithumna amik kapihai, ithumna akhana shunghai, ithumna ithumwui apāng makhamhai, ithumna ithumwui akhamor sāphinhai, kala ithumna okathuili somi. We bless the world. Ithumna chiwui bombing, kala chiwui ngaveng khameiya jet bingla somi, kala ithumna laa sāya. Amazing grace, matakhak kahai lukhamashan, kala we are not of this world. Okathui hi iram maning, kala hallelujah, praise the Lord, Proholi sochikatruno. Chithāda sāda ithumna ithumwui apongli chukhamachu tharan, kala ithumna ithum khalattawuili khaleina da khalei eina tangda, okathui hili khikhala ngacheihaoki kaji maleimana. Khikhala ngacheihaoki kaji maleimana, khiwuivang khala chila ithumna Avā Varivarāwui yāshongli pamda khaleiyali tekmatei ngasakhaowa. Leikashiya ichārva ivānaobing, Vareshibing, Jishu Khristana yāshongli khi sāpamnikhala kaji nathum theila? Hi ithumli pheichitheimihai. Explain, Hebrew chithiwui kapi kasang 10, tuizār 12 to 13 li chithi hithāda pāmili: Ana awui wungpamkhong Varivarāwui yāshongli khuida khalei. Ithumna awui yangkashibingli phainai masāmiranglakha eina tangda ana chili ngareida lei. Chiwuivang eina ana sākhangathabingli naothāhai, okathui hili. Chiwuivang eina ana athumli hānga, Ina nathumli machi sāda haili, ina nathumli chamri sāda haili, ina nathumli kahor sāda haili. Ithumna tharkhamatheng sāda phaninga kajiya ithum ali ngareisāki kajina da. Kachangkhattava a ithumwui vang ngareida khaleina. Varivarāna somiranu, Jishuli ringlu, chingri hairanu.